Insung Maicham, October tarik 5. A thupi: Pathian nasep kilat theina ding. Johan bung 9 chang 3. Jesu'n a dawn hu, Zia pa hin thil a hi khial pua'n, a nu leh a pa'n le a hi khial diak puau hi. Pathian nasep ama ah a kilat theina ding ahi zawi. Lal Jesu nungzuite'n a pian til ah pat mitthuam a mu ua khan, Jesu kiang in, Ama hi thil hi khial ahi ziak ahi em, ahiloleh a nu leh pate thil hi khial ziak? ti'n a dong ua. Jesu'n, Ama leh a nu leh a pate thil hi khial ziak hilo in, zia Pathian nasep ama ah a kilat theina ding ahi, ti'n a dawn hu ahi kha. Natna leh haksatnate hi mihing hinkhua'n a kenkhawm pakhat ahi ziakin, natna leh haksatna i tuak sekteu hi sualna mawchansak mai ding ahi puai ti hiat a poimaw ma ma hi. Khatvei chu Pathian nasemtu poimaw tak mai hin natna khawk tak a thuak ta thut mai a. Mi khenkhatte chun Pathian zakda a gen ziak ah Pathian gawtna gual in a suaksak ua, a dongtu a ding ah chun hiatthiam haksa ma ma dingin ginchak a um hi. I gitlonateu ziak ah natna mang ah gawt ding hileu hin, tuni hin damtak um puai tiu. Mi zosia titlona leh fellona i nei chiat a, mi chung ah natna leh haksatna a tun zing lai ah, amau demna leh Pathian gawtna gual suaksak guat hi a pha puai. Mi natna a su na deu deu thei a, ginna ah i chanauteu thamuan dan dik le ahi puai. Lal Jesu'n Pathian nasep ama ah a kilat theina dingin ahi zawi a ti hi pawmpi kawm in Pathian nasep a kilat theina dingin kipauchap piaktu zel hitiu.